Indinde haaneena'o. Wonne Kafi taatitine ukoona taate gabbero Tophiye Biheraawi Muziyemoche Boongi Katamoch giitam. Mashqare baaro ikkitinoon halloch henecho tunoon Gimbi dubbe beechina'o gettetam. Kiinoon quye shiijeroch beshiyoch gogoona shuuno qaawummo tunoon Shiishoonde dubbe qeejjo architam. Diggo waama, diggoona beetote oogetina'ona shucheti Kafi Televizhine dabbechina'o. Ta naachich Kafi Televizhinoche qanniti haaneena'on yecha giddetoon haaneena'on gidde beetochina tookiya gemmo ta Antene Faqare tane, ciiroch beddaha tookiya giboon. And sheqqe haano ano beshemona, wonne Kafi taatitine ukoona taate gabbero Tophiye Biheraawi Muziyemoche Boongi Katamoch giitam. Guudoch bi shaggamona Gojeb ufna Boongi Katame beechina'o qeeci hinnoona iibbe shafiroon gedditete daakkobetam. ይደርሳል ካልደረሰ። Mashqare baaro ikkitinoon halloch henecho tunoon Gimbi dubbe beechina'o gettetam. Gutuma Arashimitte maarenatti Kafechochi yemene shadde mashqare baaro qeeci hinnoona dubbiyocha baarete. Hanoon qannayiti Biruktawit Birane. Kafechochi yemene shadde baaro nati natona qeeci hinnoona baarehe. No ibbatit Gimbi dubbe beechina'o gettitomon Kafechochi yemene shadde baaro kiinoon arichoch ooge henecho tuno malletetete. Mashqare baaro geto illa no Kafechi amettine baarone. Mashqare baaro geto ebiye af no baara beet baarohe. Beshiyona no maccooch arichiyona waa beet shiijero wotta bi dufaanon, bi bahilona bi iseeton yeshire bi dabbiyemoch. Gamni gommona no xugge taato tune gaata desh beet dubbiyono. Maalet xugge taatono tune ba hini beet dubbiyono tune gaata gamni gommona ya shuune be shuuneena'o bekke beetina'one. Amone bekke beeto, ikkino taho eddo bekke beetone. Hini uyeena'o maayeena'o boono gidde bee tuneto ya bahilon ceeggiyete, bahilon bekkiyete getena gidde beet hinneena'one bekke beetina'o getena. Kafi mashqare baaro no ikkitinon no yeshon bekkihe. Kafecho bichi yarimmon ciichi inoche andire naton bi qabbale beet baaro Kafi mashqare baarone. Ebich meeti Kafi qoce tiriteena'o beetete, maayeena'o beetete. Ebina baara bee no beeto. Yaw Kafechochi shiishe yemene shadde baaro ni arichiyon ciinnimona barit hinnoona Gutuma Arash mittoch, barit hinnoona gamicha beena kiinoon qocoon, tahe hinnoon, maami hinnoon archiya bee no waa beet goorooch danehone getone. Haduri mashqare baaro barito tunon gettitete. Anni abrinde wotta hagori mashqare baaro bari beeto wondo getti tane ikkinosh qaara ke jennati mulo no taato yullet yullo. Andini maalet abaye goofo gaminona andi diire i gata macco bulla bi beet beetochena bi baari beet baaro bekke beet ikkinochena guttinochena hini mashqare baaron baaro bi bari beeto hagor no wodde zemeno yulla no shuunati hini mashuro marraqe ina weena diire i no goofit goofo diire i getena are emirona tookka no baara beet baarone bekke beeto. Kaare baaro emirikimone illa Kafecho getcho gette hani Kafechocho baattonone, mule Itophiyachi baarone. Ebina no emiriton wotta guttinne emiro noocho beete, Itophiya Hiddase gabo, baarona baaro kechemi keeje qemi daggoch marraqe biya noche aroono no emirit emiro beete. Gutte keeje daston emiron no beshiya beeto hadurichi baaro no mulin yeshitona no ikkitinon gaawuchi kuphit baarone anoche ta shalligona. Hagorichi mashqare baaron Kafechochi yemene shadde mashqare baaron ciinnimona baro bi bari beeto ikkino no showe tiqqona no showe ebiya beet giritine kiinoche kecha ana Hiddase gabon bi diiriya beet natoch no oogiya beet baaro bi tunoona hin baaron noch bareto tuniye. Ebina yaw no baaron no shiijere noch kuphiya ana archiya binoma beet hinnone beeto. Kiinoon quye shiijeroch beshiyoch gogoona shuuno qaawummo tunoon Shiishoonde dubbee qeejjo architam. Dubbiyoch hiriyee xuggoch Kafechochi yemene shaddee baaroo tunet mashqaro qeecii hinnoona baarete. Beetelihem Immirich daakkobet. Waa beete waare qaabaqi nooni beeqote. Kafi shiishoo barbare shiisheena'ona tookki shuunoona ikkittinoona beemmi maccoo tunemmona. Ebino kitaamitooch beet barbare shiisheena'o ikkittinoona mashqaree baaroon qeeci hinnoona baariteetem. Shiishoonde dubbiyocha hiriyo xuggoch shiisheena'ochi anaamittinoon bekkiim barbare gawaateena'o giddeetina'o tunemmona. Xuggocha wonne gooroch kafi macco ettoon wushiyoch bi gaachee beet yaawoyina oche ikko hiriyo tunoona ebino xuggee shigo ebiichee daaneto tunoon kiine ariyechena'o gettiteetem. Ebi shafirooch danoona yibbaato geddit shiishoonde dubbee inde qeejjash doono Demise Gebre Maariyaami kitaamitoon uumiyona turiste shago tuniyo qaawihe itonem. Kiinoon aabchireshe uumire turizimoon no gaachemmo? Kiino gaawuchi gaache turizimo gaacho hakkehe. Ebi kiino wotta hiriyo woye kuruppo geta amo shuunehe? Aafi no nihena'o boono etton boono wushi beto. Bare ettona bekkeyano aashe boono hammi beto. Aashe boono kochi be xaa'o. Desh maaje kotti dawuroch bedda hena. Kimo geda ettena'on no wusha beeti gine anaamittino bekke be xaa'on. Ogoge na'o. Yiichi no nihe na'o, no qaabbe na'o, ande biche itto daamme wocho gurmaashe na'och ooge wocho beetone geto. Nihe na'och gibene yaabechi na'och ooge wocho beetone geto. Ebi kuruppon iijji ibisha won quye iwaabeet etton wushemmo taane qanni ebare gooroch, genje gooroch, hanan no beet goorona, are goorono no ciinnommona. Ebi ooge kiino tunoon. Gaawuchi yesho qaawiye geton. Ebi kiino. Shiijjero beshiibona getenan no waato. Shiijjerooch aabchireshe no beshiyemmo ebi kiinona. Shiijjero ebiiche amone bi doyemmo. Kuppha no shuune gaata. No shawoon girooche gaannoch kicho no hakkemmi mooyon. Yiichi no nihe na'o. Ebin iijjiti na'o. Ebi genje kilometron iijji shakkiti ashena'o. Nooch and beeti shiijjeroch gaawe wochon beshiyemmone i beet shalligoone ta waana beeto. Doono Damisi daakkona dabbim dubbiyona guude daqqona baaron baariyooch qannitina'o tunon biritonem. Bulliyolla bi xuggochena hini ta baaroone. Bi baaro tunon bi xuggoona baari beeto. Hin aro baariti kaattoona no baarito. Kiino beet xaa'o tunetoch aroocha baarito. Aro maach yaw qannitino and qannito, dubbi daqqona echet moo, dubbi daqqona baare moo beeta. Ebi bulla qannito. Le echeton, no baarbone addamoche. Aro baarichi echet goorena wotta, gudoona baaren baareno beete tegeno. Bongino boono kaacci kotit booteno, bekke beet booteno. Ettona'och boono wushammo gaata bongi shambeto malleto tuno hakke geto. Ebicho qanno geddeton no damme mashono tuneba. No bekkem kiineena'o shiishoonde dubbecho mon amune no bekkem mo beton aro no qanniton. Dubbe qoco turizimona sporte kore kechulleno doono Teklab Wolde Gabriel Booqo dona. Kafechochi yebene shadde baaro woye mashqaro baareyo qocona yipon aagetooch arichiyoch meeti henechoone itonem. Mashqaro no baarmona meet gaaco bi beetone getone. Ebin no immona, no taa kecha beet shashona, no edda kecha be eddona, no qeecona, no dubba beeti dubo wena festival no beeto, wodde wochon bo beshii beeto. Ikkinno, no taho no malletone, wena nochi bandero no abetone, we nochi malleto bi tiqoodoyich, tahona shashono kegata, no mittinon bekkiyoyich, ooge heeno kechiye, ebiye beshetena, baaron ikkotta no baarmona taho taha no kechemmona wotta amone noon ikkittinon bekkihe. No shuune yawon, ikkottina shuuna becha qanoche no shuune yawon toccano iton bekki beeti gawe shahani one beet shalligoone ta waana beeto. Baaroch daanet kitaamite maccena'oche no yibbaatitina'o boono immit qoytona. Hiriyon quyona uumiyona waammi shiijjeroch beshiyoch boono qoode heenon kechemmina'o tunon birichi. Baaroch boono danoona emiritina'o tunon biriteetem. No qoco no kiino. No konaatittino. Yuneskoch koberiya bi beddemmi mesferteena'on ceechona yagiqqi. Hadur koberemmon im gibeno no maaga beete. Ebi ikkone guttinno. Tophiye macco qaatibe yagiti Abbay gofo toocciti aabo bi tunona. Keejjinno. Qaabbena'o woye kafi taato duukke xaa'o, shosha moogooch, bi baareemmoomon, hiriyoch, kafechoch wotta anaamittine, gini anaamittine malletoona, ettoona'ochi wushiqqi, bi shawo qiddebe bi yagiti xaa'o, bo shebeeta, andana baareet baare xaa'o, gine yaabechino, beeyi xaa'o, guttinno, gine ette eddechina'on, bo iibaariqqi, bo shacci beeto. Baro wotta hiniche dawuroch beddi beddiye woye hiniche maaja beddi beddiye daggita tooneqqi kottet bootoocha hiriyoy beeti xuggocha baaroona kottemmona Gini yaa naamochi malletoon shalligaabe. Noniho amoommo gaata, wonne noniho am shaahe giidecho gaata, wonne noniho am shaahe xibebe ariyecho gaata. And shiijjero ebin ariire bi shahoon bi quyemmoch kuppiye malletoone getone. Aaf gine malletoon and wotta kuppe malleto. Qaabbechi baaro bi tunet qoodooch noniho, nonihiniho, no qaabbecho kafecho. Damba dubbiyochi bi baareete getena noochilla. Ebi mooyo kooto ibero bi shaahi beta gutte kaallo no hammetta aana. Andaanaach bi baariyo taach bi xiishiyon woddoon galleto. Ibi waa'i noocho, ibi hinari no shawooch, hiriyooch, no qaabbecho, no kafecho. Iijji'i, michifattoona, iijji'i, okke woy mon ok neechi'i, wushi'i, naton gaddoch, neexe'i. Bi xifechi, bi meche, bi maaco cucha'a. Sheqo gaaba'a, aato gaaba'a, biilloch dabba'a, bi hammetona, hamma aarocha shiya'a, bi shoomiya'a, bi wottet no shawon baari iitto bekkiyon woddo galleta, nooch waayehe, woddi taach waayehe, emna emiriyo. Ebi shafirosh shishonde dubbiyona shishind kateme qeejje shuune yaabechina'o, ebo muno ceekketi ibbena'o daneteetam. Kafi qiinoni, kafi qiinoni, kafi qiinoni, alla kafi qiinoni. Hiddaase Gaboch bekket ikkitinoon barbare pirojektena'ocho dabbemna'o tunon canni dubbiye beechna'o gettetem. Gude daqqona geemmi dege woretoch dubbiye daqqona shiiche qanno gimon inde qeejjishno doono Terefe Gebre Maariyam gettitone. Taaddese Wolde Sanbat. No ahadoch qoyton imit doono Ibrahim Gaariti, Qaabbe Hiddaase Gabo ikke pirojekton shuuna tooco no hakkim iiqqon bekkimmone itone. Qaabbe Hiddaase Gaboch yaa ikke humoy dambe biree degon bo gedon gettitino wotta, bare qoyte imech dubbiyoch bo balle xugge beyech doono Abaat Maammine. Gabe toocona boonoch waayet emiron birit qoyte imechna'o, Gaboch no bekkit ikkitinona danet daachon baahire beron daakka showe daqqona yechet ogoge uume pirojektena'ocho daakkona boono degon kuphi dabbiyemina'o tunono biritete. Qaabbe Hiddaase Gabo Itophiye maccena'och gutinne Adiwi ana mittinonitino wotta dubbiye inde qeejjech doono Terefe Gebre Maariyamine. Dubbiye macco bare Itophiye shiishena'ochommon giishocheti ijji oogoch beddaha shalligo giidona wodde miliyonona shaallem gijje degon bi gedon birit dubbiye inde qeejjechino. Qaabbe Hiddaase Gabo diiriyona macco biich waayet emiron dege woretona barbare kaattenon gaachona bekki beete itone. Ibe daakkona guude daqqona gem dege woretoch gimoch dubbiyo bi qelli shiiche qannon toocci be danehe itone. Ciirocha dubbiye macco Qaabbe Hiddaase Gaboch bebekkit ikkittino degeyona hakke iiqqon barbare shuunena'och kuphi dabbiye mocho bo wochon beshitone. Iwe gace immi hinno tatemmoch dabbona dege shuuno kuphi dabbiyo qaawummo tuno gettetem. Kaf gude iwe yaabo 2008 natti gawaatona yechet baajete natti yame toommoch yaateon geddite gude taate dane moshoche dane taanon Tsiyon Taadel giddem. Ubbe umeena'ochi xapho iiwo tunon diganoona maccochi iiwon quyyoch daqqi daqqoona dane beet kuxina'ochi iibaariyo qaawummo tunon Kaf gude gamiye yaabe wullinoona Kaf gude hille qeejjechino doono Demelash Nugusi biritonem. Kaf gude iwe yaabe wullino doono Aklilu Asafi bo qodoona bi iwo quyet macco ume gabena'on toochiyoch indoo tunoona shuune daachitino cubbiyoona ibaariyo qaammo tunon shalligichitonem. Yechet baajete natona iwe gattona gaawe daacho kobiriyoch konjo ima shuuno qaammo tunon Kaf gude mikire kechi ibaariye gatte neexe komite kecechino genne Amina Hasani biritonem. Neexe komite kecechino daakkona indena'ona nalefena'ochi qiton kettiyoch genni qocena'on kuppiyoch shuuno qaawihe itonem. Toocet baajete natoch indena'ona nalefena'ochi iwe quye toommoch bekket ahena'on 2008 natoch daakki bekkiyache mot shalligichit doono Aklili daqqi daqqona dane bet qodesh kuxna'o bicho tuniyona shuuno qaawihe itonem. Baajete natoch ubbe iwe shunena'ochi beshit dacho kobriyoch barit konjo imona shuuno qawihe itonem. HIV AIDSon wushiyoch digene yechiyo atte giddiyo goppiyon wushiyona kitamete xalletinon quye tommoch barit konjo imona shuuno qawomo tunono arichitonem. Genni koce gupon kuppiyona indena'ona nallefena'ochi qiton kettiyoch shuuno qawomo tuno malletetem. Xobe qodechina'o bono qodona iwe gattona bekket irtena'on gogona kettiyoch maco kuxxi shunemina'o tunon biritetem. Wa mocho goppe biyon wushiyoch iwe gorena'ochi gace imon shittito tuniyo ebomuno ambulanse gacona yesheta bekke bet irtena'on bishoch iwech shawashon halloch bono wullitunun kechemina'o tunon biritetem. Giddet riportocha shalligona qoyton icheta qodesh kuxna'awane wochona biriyo ichetem. Bunee yeeyoona yeeyitinoon xiishiyo hakkim shuunee na'on gaawatoona gattooche danem daachon diico qaawoommo tunoon Kaf guudee goyee kitaamitee qoona ibaaree shuunee yaabo shalligichitam. Yaabo Awurooppe ibaariyo shaahee daafooche xallet yeeyee bo'e toommooch qoodet kuxina'och harchiyoon immite. Taamraat Hayil hanoon qannayita. Xoobooch daanoona yibbaatoon geddit woraafee bunoo shaayoona maccaaftee gidech inde daayirektereno Asraat Makuri Awurooppe ibaariye kocoo shaahe quyoona bune uumiye toommooch bi kichit sheeroon toociyooch qannit harchiyo tunoon gettitone. Ebi archo indittinoona Awurooppe showee na'o ikkote boono kichit sheero beete. Ebi sheero wotta goye yee'e na'o toommooch kishimitte goye yee'e na'o toommooch kichit sheero beete. Ebi sheeroon no kitaamite, no aageete daqqoono tuneba, no woraafe daqqoona. Ebi sheeroon shuunooch heechiyooch wee gaawatooch wee ebi sheere kaattoona no woraafooche no tuneba, no showe daqqoono tuneba, bunoon maachi gabiyooch giddiyooch, amoone no shuunemmo ii beet shalligoon yecha'a ebi shalligoon, ebi shallige daggooche ikko tuneto illa kubbooni daafoona goche beet goyoona kubboon daafoona beche beet buno bee gaata maachi gabiyooch ebi Awurooppe showe na'o getteetina'o 27 aageete na'one, 27 aageete na'o kokkiche boono kichi sheero tunet qoodooch, wodde gabiye mallo beet aageete na'o boono tunet qoodooch, hini kubboon daafoona goche beet goyoona wee kubboon daafoona beche beet bunoon tune gaata yaach gabiyooch kichooch, gabiyoon muccoona no miixe achemmooch, shiichi no shuunem shuune na'o ame na'one ii beet muyina'on shalligoon yechooch hanaachi xoobo qannito. Ebi harchiyo woraafooch beet awudde klaastere na'och iche beeto bi tunoon tiijjit inde daayirektereno. 1137 xugge goye qoppechina'o qoode toommooch boono danoono tiijjitone. Ebi xoobo illa awudde beerooch wonta gettetoommoon awudde woraafe inde inde kateme na'oche biigi beeto Boongane, Boonga gutte dhaa'oche iche beeto harchiyo, guttino Miizaan Amaaniye, Miizaan Amaanu gutte dhaa'oche biiche beeto, keejjino Teeppiye, Teeppi wotta ikke dhaa'oche biiche beeto, awuddino Tarcane, Tarce katemooch wotta gutte dhaa'oche biiche beeto, shaahe goorooch ebi awudde beere na'ochona harcho kottete getone, ubba hini awudde beere na'och, kaachet xugge na'ocheni harchoon dhaammemmoch, xugge daqqoona shuune beeti goye uumiye shuunechina'one, waa'i yaand archo daammi beetina'o. Gochi qeyachina'o bunoon boono uum beet goorooch shaahun quyoona boono uumiyemmoch hakkim harchiyo tunoono digenitone. Ebi harchiyo yeshe keejje qemina'och yagemmo bi tunoono inde daayirektereno malletetone. No gochi qeyi beet gochichina'och bune budoon yini kubbi daafooye maach becheeto bi tunoon xiishoona, buno bi gochet, bi becheeti budooche xiishoona gabiyooch bi kechem kaattoon yechiyooch, arooch shuuniyem qihe shuune na'o beetete, hektaaroon beddaana bari iina booneshi budoon beet qihoon macooch hakkim kaattoona guttinne senedo qannite, guttinne senedo indittinoona shiile daggo chichemmi archo baattoonone, maach keyiresh geolocation gettee beet moo beete, buno becheeti kitaamitoon indittinoona bekkim kaattoona qihoon abichishe no ariyechina'o maceemmo, ii beeti archo, bune budo beddaana hamiresh, ciinire, shuunere, bekkiresh, boono desh kindem mooyon yeshiyooche archo no maa beeto. Illa barcho keejje qemo yagemune getene, programo keya archo kotteto. Hanaachinen kotiresh keejje qemo yagemune, keejjinne qemo ba, guttinne qemo ba desh budooch kindire, hinkitan bulle archo iche beet beere na'o daggooch, beet kitaamitooch budooch kindire, archoon shuune bekkire, shuune beegire, archoon boono toci itiimmona, 6 saate gub ubbe archoon ciinnimmona, waam gooro shuunem shuune na'on ciinnimmona, tooco geemmuni beeti shalligoone no ambeeto. Doyo shijjeerooch im shuraaro maccooni bariyoona shuunet shuunooche danet daachon kuphi dabbiyo qaawihe gettete. Hanoon qannayito Taaddese Wolde Sanbetno. Yaabe ulleno doono Mulgeeta Mashashi 2018 maari natti doye yarme kotti shafiroocha bogettitoommon guudooch doye kexina'och daqqe diciyo doye kexina'on doyaa dojje shuunooch mashaamito tuniye shuune na'o shuune bee dana heetoyitone. Shoyira koona doye uumiye shuune toommooch bekket niire ga'e na'o beetete. Ebin kaamoona qoppoona 2017 maari natooch doye uumiye shuune toommooch bekket kuppe ga'e na'on kuphi dabbiyo. Awutoone bekkate na'on wotta, taachi hamo qaawihe beeti yamoon, chiinim kutina'on tookka mashaamaa gaawatoon oona. Indittinoona doya dojjee toommooch shaddoo deebo qaawihe. Doyee keechi daqqee toommooch standard de quyee toommooch shaddoon deebo qaawihe. Doyechi doyee toommooch shaddoon deebo qaawihe beete, dojjechi shuuriyee toommooch, dojjechi ikkee toommooch shaddoon deebo qaawihe beete, kuphe shuuraaroo noo geddeto. Guudo Canni dubbiyooch boo baalli ikkine daqqe doyee kexooch daanoona doya dojjee shuunoon kottii tuulleeno ebi goorooch boo biriiti toommoon doyoo shiijjeroocha imme shuuraarikkoona 237 miliyoono dambe biiroon kiicoona doyee shuunee toommooch bi heeyoon ariichiitone. Doyee shiijjerooch imme shuuraarikkoona 237 miliyoonoye dambe gijjoon, gaare gijjoona, giidoona, gijjoona giddiyo hakkeete. Ebi noo immeeti doyee kexina'ooch barbare doyee gijjeena'on ceechee shuuno shuuneete getoon ebin gallame shuunoona qoppiitoon. Doyee yaaphoon ceechooch giit gijjoona 32 miliyoonoye dambe woxxoona koorice dukkiyoona shakkiyee shuuno shuuniyoon gettiichi, doyechi haddoona toophi immoona andoo wodde shuuno qaawiheyitone. Doyee xurittinoon quyooch indittinoona doyechooch kooricoon shakkiyo qaawiye. 2017 maarii natooch ikkinooche tii'inaa shirittinooch beddaa beeti kitaamitee noonoona ichee beeti doyee shaahee na'ooch kooricoon ceechooch taatoona, maccoon iibaariyoona, kooricoon ceechee shuuno shuuneete. 32 miliyoonoye dambe gijjoon woxxoon kichoona koorico dukkeetinaa doyechina'ooch shaggemo tuneete. Tune tana gin anduna tunegaata, ebi koorico ubbe doyechooch qelli qelloona shaggite ibeeti qopponooch aalle. Ikko shirittooch, ikko uuchooch koorico shaggito. Shabaattino shimittine kimoocho shappiiti kooriceena'o beeteete. Aduri yecheti yamooche ikko amoone, kooricoon andoo tunegaata ikko ikkooch bi shaggaa wottoon andoona noo yecheeti noo kotteeti iibaariyoon, macco iibaareetinaa, taato degenaa, koorice dukkee shuuno gabinoona dabbiire hammimoone beeto. Waraafoona dukkee beeti kooriceena'o dukketaa weemina'one. Federaloon dukkee beeti kooriceena'o doyechooch shakkee shuuno shuuneete. Noo kitaamitoona dukkee beeti kooriceena'on tuna tunegaata, 2017 maarii natooch noo geddeti iibaariyoon kuphiyoona, gaamichoona noo immeeti yameena'on, dubbeena'on gaawatimoona, taato deggimoona, kooricoon dukkee'inaa kaamona doyechi kishooch bi shaggemo tuniyoona. Doyecho kooricoon gaachere bi doyemmo moon tuniyo moonone. Guudooch daanee beeti dubbeena'oche kotuneeti Canni dubbiyo doyee shuunoon daachecho tuniyooch kuphe shuuneena'on shemmiyoona shuuneeto tunoon dubbee inde qeejjecho Doono Terefe Gebre Mariyaam gettiitone. Noo dubbiyooch 2017ch gaaw gaaw shuunoon doyoona yeshiya shuunatone noo gettemmo. Maccoon iibaarikkoona ebiyaaf kotteeti shuunoon, beteley doyee kexina'on macco taachone getire bi daamemmooch kotteeti shuuneena'on kuphiyani noo dabbiito. Qeejjechino yeshiyoona yagiti dojjechina'ochi gaaca gaacoon ceechoye beshetaa kuxee bewaat doyee kexina'ochi school grantoon ene kishoona qoco hakkeeto tunono malletetone. Ebiyaaf wodde gooroon ichiyaani ichiyaano yagiti block granto beete woye beshibesha ichee beedo gedoon yishacho doyee kexina'o high schooloon timo tuneta ichebe yagetoon baalla kishoon bulla 34 doyee kexina'oocha block grantoon immatone getone 2017ch. Ebi 2017chi doyee shuunoon bi gaawa kaattoona bi hamemmooch bicheno kechite getone. Baroo andu gaawa shuuno ebiyaaf marsu akalaatina'o woye dojjecho riisa memhiroona supervisorina'ona noono daggooch kishachoon shuutoon geddi beechato dojjechina'ochi supervisorina'ona riisaane memhiraanina'onaachi gaaca gaaco boono daqqee dichi qoc gijjo boosh yeshetimoone getone. Guttumara ge mokkotte qochiyaano yagito ebiche tiya'ana bullooche muluna qoccatanone getone. Boonochi gijjoon 4.5 miliyoone biraawoon qoccatanone getone. Ebiyo doya dojjee shuunee toommooch gaawa kaattoona bi heeno kechite getone. Aroye besha'inaa ebiyaaf doyee kexina'o woddeena'o miinji gaddeena'one getone. Miinji gaddeena'o boono tunemmoona gixooshoona boono shaahii beeto inji doyee kexoon shaahanina'one getone. And ebi mulooche muloona echiito noone. Ciinnii beet kutina'on tookki mashaamoona mulooche muloona doyee kexoochena miimina'o kechemmoocha getone. Ebi geto aroo beeti miimo shiijiitina'o shiijayeete miinji shiijo gijjee shiijo wonjalone geto tuniyaan beetenaa doyee teqwamooche keyeesh bad ashoona googare shootona barbara maacaar maraacoona boonoshi gaachemmooch doyee kexooche kichi ana doyee kexina'on gaawa modelo tuni noo beeto, goyee modelo tuni noo beeto gedan. Ebiche tii ikkikke qabaleena'ooch ikkikke doyee kexina'ooch baalla kashee gatto xandee goyo goocheeti xaa'o beete misaaloocha gagoy doyee kexo, Kodi doyee kexo. Ebi muloona hizbo deebi'inaa goyo goochi teknolojiin gaacha'inaa baroon barbare maayina'on shuuneetinaa gaawa gaamii warooch daanaa beeti hinno beete. Ebich gaawa doyee shuuno shuuneeti natone iya daamo hakkiyone getone. Dubbiyo geddit kuphe degoona dabboona yeshee shuunoon kuphiyoye beshetaa doyechina'ochi daachee toommooch kuphii mishadde bekkoon dubbiyee doyee kooree kechi wulleeno Doono Dammaq Zawudi ariichiitone. Bowa balla beeti moon hanaachini beegooch doyoono kottiti hinnoone beeto getone. Bowa balli no ciinnammona oogato morgan kimmoone. Ubbe moona aaf shiichine bi beeto. Doya dojja shuunon no ciinnammona aaf kechitone. Beshati goorechon no ciinnammona 60ne kimo 80ne kimo. Bariti degge doyo daakke doyo iche beeta no dabbi beeta. Aro beeti no dojjachino degge doyon daakke doyon bariti no boonommi beeta. Aro supervisor gaawuchi deggi beeta doye kechi wullo bariti no biya bee beetana 60ne kimo 100 percento gawatete. 80ne kimo 100 percento ne bitoochito getone. Kafi kubbi bune gochi qeechina'ochi yuniyeno gallaame shuunena'on gawaati beeto tunoon qaabe abgime Itophiya maccana'ochi woraafe kote shuune diddaare beere wulleeno doono Qabale Mangash kettoona. Yuniyeno bi gaddi beeti hinne ubbe kote injoona barbare aashira ajendena'otoommooch iyaatiyemmo tuno biireete. Tammine bayyanich dakkobet. Kafi kubbi bune gochi qeechina'ochi yuniyeno bineexeti 2006 M.N. tooch yach. Xurittino qeetona oogishe buroon daggina aageete gabiyooch giddiyooch shuune beeto tunoon qiheena'o bekkiyeete. Achaa uch naayi diddaarenoona 13,660 nayenoon yechiti hin yuniyeno bi gaddi beeti hinne ubbe kote injoona gochi qeechina'ochi gaachittoon xiishimona. Yuniyenechi dabbimmi goore malleena'otoommoochi haate beete. Ebi shafiroochi daneti qaaba bigime woraafe taate ikkotte shuune diddaare biire wulleeno doono Qebele Mangashi. Injo shoye daqqoono tuneba woraafoona wodde emiroona yakkireemi shuuneeno gawaate beeti goorooch giito tunon barito tuniheyitone. Ikkotte ishoone gubbi qachi kiinoon shafeeti doono Qebeli. Kafi kubbi bune yuniyeno wodde baddi gaminni beddimmi shuuneenoon gawaatito tunoono biritone. Wulleeno ciiroochina hin yuniyeno shuuno miixeeto tunoon tiijjichi. Beshiraacho kobireemmocho woraafo yuniyeno guudoona bare beqqimmi kuxoona yeshoon kuphiyoona waammooch shuuneemmone iitone. Yuniyeno gutte qemnaamooch bi gaddi beeti injoona barbare aashire ajendena'otoommooch iyaatoona maacoon beshiyeemmone iitona wotta. Yuniyenechi inde shuune shaaddiyechi doono Abbebe Maagineechine. Hanachi gibeti Kafi kubbi bune yuniyene injo. Aashire ajende toommooch ibaato bi geddemo. Ebi ajendo andi bedda no beeti goore raggoocho gidde beeti no beetete. Hanachin jemmare yaachi bedda hana ba ibaato begeda giddeti bar aashire ajende no beetete. Ebiche koyemmone. And jemmare beeti hin 2018 M.N. tooch. Kubbi bune yuniyene shuune inqisqaason beg audit report giddemmone. Ando wiyito gemmone ta quye beeti arone. Ebi dabbimmona 2018 M.N. ti afetsatseme riporto giddema gawaate riporto yamet yamooche amo gawaatone amo eritto danete emi mooyina'otooch ibaatemmone mi shalligo beete. Yuniyeno bi gabaatiti gaawe shuuneena'o beemmoommon waammoochi koonjo ima shuuniyeemmi teppeena'o beemono biritone. No yechati 2018 M.N. tooch. Inko bi yuniyeno bi gabiti gabooche ama amoon yechine bitiito strategic yamo ochi besheeti nato kachitone. Aroon indiita qanniti yametoommooch ibaatemmone, ebi baro projecttoommooch ibaatemmone. Projecto no moona gimbaatona shebeeti mooyo beete, baro waammone, land no woccaa beeti mooyooche kwaammone, genje go retorane mone, projecton qaraxa na wudiddire raggooch, Toophe raggooch no beeto beete. Ebich bi kacheemmochotona ba, no ane qaabeeti mooch, guba'o kacheemmone getene bi quya beeto. Ebiche ikke mooyo beete. Ebi baro waammone beteleyi hin bune xurittinoona yeshe, sherali bune giixoona yeshe, shuuri beshuunoona. Ebi sherali bune giixo biire xure bune xurittinetoommo biire beeti irtetoommooch. Hini injo gaawuchi batere maaco beshiimmone getene bi quye beeto. Sheq ajendena'on itto sheqoona daano akkede waanne inde gabeeno obo shijechin bene shuuri beeto. Ebich ubbe kote inje naayina'ona beshemmi maaco indoone iitone. Oogeetina'ona shucheti Kafi Televizhiine dabbechina'ot hanaachis Kafi Televizhiinooche qanniti hanana'on ittooshi dabbi be yaagitina'on shaahiyeete. Hanana'on gidda beetoochina tookka yago gaddetoota antanaf qaartane cheno ade qanna'ina'ona tookki gallaame yago diggo.